कान्यो मान्यो कुर्र। क्या कर रहे हो रे यहाँ? नार बकरी खेली रिया सर। बकरियाँ कहाँ है? वी तो जंगल में गी नी। नार कहाँ है? उसको तो मैंने वेलाड़ दिया। पुष्पा भाऊ, मेरी भी कराड़ी वेलाड़ दो। लाओ, लाओ। नसंग नवरा हूँ मैं तो तुम्हारे लिए। तेरी तो मैं। ए, ए, कई करी रियो? ई बंदूकां बंदूकां नी वेलाड़ां। अटे की बंदूकां वेलाड़वा बल्ले बैठो मूं। साले, छह की छह भेजे में उतार दूंगा तेरे। ये क्या कर रहा है? मजाक कर रहा हूँ। यो जो पूरो वाड़ो है, यो म्हांको है। और ये जो लिपस्टिक है, ये म्हांकी है। अबे जाहिल, ये लिपस्टिक नहीं, यूकेलिप्टस है। हाँ, तो जो ये लिप्टिस है, ये लिप्टिस ईज काटां मी, और वणके अलावा और भी कई काटी सकां मी। ए, जा रहा हूँ मैं। ऊपर के देखी रो, हवा कटी दे री। अरे कोनी, मूं लाकड़िया देखी रो, मूं लाकड़िया कट री। अरे लाकड़िया तो ये है न पिंदे। देखी, बिल्कुल यूं कंप्लीट हाँपड़वा वाली जगह, एक नंबर। जा दिखाई। अतरी मजा। पुष्पा भाऊ, मेरे को भी आपके अंडर रख लो ना। का? म्हारे जणा की कमी कोनी। अरे, मूं आपके जैसे वणनो चाही रो। जा, पेला म्हां पइया लीना हो, पइया वाटी रो। मूं के थारा बाप को नौकर बैठो कई? विमल नी दूंगा, नी लागा तो। जाई रो, जाई रो। लीना फटाफट। तो तू पैसे लेता क्यों? अरे, मूं वणी पुष्पा भाऊ का पैसा लेवा आयो नी। कसे पुष्पा भाऊ? अरे, वो जो टांगड़ी पे टांगड़ी मेलीन बैठो, बीड़ी पी रियो, गंजेड़ी। वो नशेड़ी गंजेड़ी? हाँ। का वणका टांगड़ा टूटी गया कई? हाँ, टांगड़ा टूटी गया, जदी तो म्हारे ती मोकल रियो। वणे मोकल ले थोड़ी देर बाद पाछो। हाउ। ले तू बटवो लेन जा। ला। पुष्पा भाऊ, पुलिस आ गई तो क्या करेंगे? पुलिस आ गई तो है नी, यूं बांध लेणो। अरे पुष्पा भाऊ, पुलिस मास्क थोड़ी देखेगी, हमारी लकड़ियाँ। अरे लकड़िया, अरे तू टेंशन मत ले, एक लाकड़ी को एक टुकड़ो हाथे नी आवा दूं वणा के। असे रपूसा करवांगा, नजरे भी नी आवांगा। रुक जाओ, पुलिस ने तुम सभी को चारों एक तरफ से, एक तरफ से घेर लिया है। ए पुष्पा, वो चप्पल किस लिए बेटा? चल अब तू। आ जा। पुष्पा नाम सुन के लुगाई समझे क्या? मर्द है मैं। ए पुष्पा। हाँ भाऊ। बैठ पीछे। बैठ। मैं बैठेगा नहीं साला। अरे पाणी घणो ठंडो है सर। सर, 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 ठंडो पाणी मत नाखो न सर। सर, गरम नाख दो नी। ओ सर, रेवा दो सर। सर, सर, घणो देख्या रहूं सर, ठंड घणी है। ओ सर, रेवा दो यार। पुष्पा भाऊ ने कई करी रिया यार, हाँपड़ाई रिया के कई करी रिया है? वैसे हाँपड़्या ने घणा दन हुई गया, दीवारी पे हाँपड़्या था ठेठ। हट। अबे फिर टेढ़ा हो गया। हट। का रे, तू ईज तो नी वो लाकड़िया चोरी करवा वारो? एक कुंटल भरतो तो वो, 2000 निपटी जाता वण में। तो तू फेट कई तर पकड़ी रो मारी? फेट कई, थने मारूं भी गा मूं। मारो बनियान पकड़ी रो तू। का रे? हैं? अरे कालिया का दीदी थने? तू कोण है रे? ओ भाई, भाई गाड़ी खबर। आखी उम्र कामे नी हुआ थारे। मैं भाई कुआं में उठा तू। ए, रुक, रुक, ये तो कर। गिरो। हाँ। और कई वात बता नी यार के लाकड़िया कितने छुपावे? कई बताऊंगा तो अबे। अरे, 51 नंबर बंडली मिलेगा, पूरो पैकेट। हाँ, मूं सब बता दूंगा नी। हाँ। टेंशन का, मूं सब बता दूंगा। ठीक है। अब यो मारे हंडे रेगा। हाँ, सही? पाती पाती भी। तू है नी, हंडे ध्यान रख। हाँ। ओए, क्या है इस कट्टे में? अरे, कई कोनी, पीसणो है, पीसणो। पीसणो खूटी ग्यो घरे, पीसा जई रो। चल जा। चल जा। ए लुंगे, क्या कर रहा है? मैं तो खोतरे में रहा। कभी हमारे फोटो अपलोड कर दो। कर देंगे ना, नेट नहीं रहता। मातारा बाल दी दो, नेट पासे चला जो, मातारा बाल दी दो। साहब, मातारा बाल दी दो ना, साहब। ए, साहब, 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 अरे, मातारा। दफा हो जा मेरी नजरों से। मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर, विवेक शर्मा 458 आईडी है मेरी। अरे ठीक है, कर दूंगा ना। ए, इधर आ। हाँ साहब। क्या है इसमें? पीसना है ना, मैं तो इधर दिखा, इधर दिखा। पीसना ही तो है साहब। सर। ये पीसना है? हाँ, पीसना है। ये पीसना है, हट तो। ये पीसना है? मुझको कहती थी, तू भैंसा का पोटा नाख दे। वाह, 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 वाह। मैंने भी कह दिया, मैं नवरे काम नहीं करता। अरे, डर जाती है आवाज। वाह। लाकड़ी लेके मेरे पीछे पीछे दौड़ी थी, मैं पाटी देके गाम बाणे भाग गया था। अरे वाह, अरे। लाकड़ी से उसने मुझे बहुत मारा था, मेरे मोर लाल लाल चट कर दिए थे। अरे फोन आई रो रे। हाँ भाई। अरे, मूं सब लाकड़ियां वादी मेल दूंगा मूं। अरे, पुष्पा भाऊ, लाकड़ियां वादी अरे, तू तब धूप मेल दूंगा नसंग तू। अरे, हाँ, कई करनो थी तो बोलो। हाँ, ठीक है, ठीक है। हाँ, पानी। तो हाँ, पानी। हाँ, हाँ, पड़ दांगा, हाँ, पड़ दांगा। आप बिल्कुल बेफिक्र रहो। ठीक है, ठीक। ढूंढो लकड़ियां, इधर ही कहीं पड़ी होगी। हाँ। तुझे क्या लगता है, जहाँ लकड़ियां मिलेगी, वहाँ पुष्पा मिलेगा, और जहाँ पुष्पा मिलेगा, वहाँ लकड़ियां बरीते की मिलेगी? ये रहा। कुछ नहीं है यहाँ। साले तेरी। यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ कुछ नहीं है। पुष्पा राज, या तो ए, चल बे, बोलियो क्या मरीज? हट। मेरी शक्ल वाजा वारा हरी की श्रीवल्ली।